Jon oba Yudra kati mano hamani. Elisabet ta wae mano hamu arata mo purati. Ye mese mano hamanyo. God ta Elisabet watre, koko kendre hanidra, ya siedro mete, epo, ye met kewidra herana so mete, koko i darpo, sieni mkata Elisabet mete tedio. Epami mese mano hamani arotre, arara 8 umrati, jita haburma mese mano e, ye kabra kestroedmi, puami arumanyo. Epami yisota manyo, mese mano hiye, ya a Sekaraia hi sebruedmi. Amasema ye waita epo atranyo. Hao, ye hiye Jon drbe. Amasema yita Elisabet watre epo atranyo. Jon ye fowa toto hi. Epami yima mese mano ya watre, mese mano hi daruedmi, do yumete atranyo. Eprati Sekaraia ta oba watre, oto emete, namkrab mete, darnyo, mese mano hi himredmi. Epami yetapo mese mano hiye, epo himio, yi hiye Jon. Eprati oba habromata koko i natipo, sikemte yiyerpami, momnamyanyo. Epami pokasemnano, Sekaraia ta, pujiga mano hananata, matre jugamre kotiapami, God ra siene tedem srenyo. Eprati mo edra herana so tabo, koko i natipo, otenyo. Epami Yudia tamani modra herana so mabe, koko iye daran tanyo. Epami koko i daran sota, mumra mama epa atra mianyo. Mese mano iye adibabru bran taharpe? Adiprati i natio, Lota itiamanta ya emte harati.